Kay ñawi mayllay punlla kapashkamantaka, kunan chay karaykunata paktachishpa kagripan mushuk aychawan. Shinallata achitayta, achimamakunapash kay paktachiykunata ruraripan. Shinapacha ña unanchata mañankapak ayllukunata kimirishpa ña kanakupan. Tayta Dios bendiciachun, wawkiku. Cuídate. Sabes todo, lo mismo. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Que Dios te proteja, que estés con Dios. Mashti siempre pendiente kapanki, consejashpa ima falta kakpipash. En nombre del Padre, del Hijo. Ñuka wawa, ñuka wawa. Kunanka ña kanpa familiakuta shinanki, shuk familiakuta shinanki, hijo. Kan familiatapish ñuka ladowan. Ñuka ruku churiwa, ruku churiwa kanki, hijo. Siempre yuyani ñuka wawataka ruku churiwa kashkamanta. Ñuka ruku churiwa kawanki, hijo. Chaymanta ñuka siempre yuyani mashti. Ima ima kan. Ñukaka ñuka siempre yuyani, hijo. Ñuka wawa, kanpa lado kimirakusha, hijo. Ama lado sakiwankichu. Papá, tranquilo, papá. No, no. Ñuka hijo. Kunanka nachantika shukta shukta ñuka churi, ruku churi. Estamos acabando y esperamos que Dios mediante nos vaya bien hoy también. Entonces, ahorita. Cualquier cosa que hemos hecho mal, o mal estamos, pero ahora es el último día. Diosito, ojalá Virgencita que bendice y no se olvide toda la familia, sí, mija. Diosito que bendice. Es necesario estar repite, repite. Entonces, en este caso, ustedes me conocen mi forma de ser. No creo que yo sea una mala persona para hacerles sentir mal, ¿no? Yo siempre voy a ser así, tal como soy. Y les deseo mucha suerte en el camino, ¿sí? Dios te le bendiga mucho. Primeramente, todo, felicidades, muchas felicidades de aquí para adelante. Sigas con un buen camino, ¿no? Por mi parte, le digo que tengas muchos éxitos. Y ahora de aquí para adelante, ya como su esposa, cuidará a mi ahijadito y que estén felices. La bendición. Ya. Entonces, ya para que descanses, ya. Dios te bendiga mucho. Wakayta ama wakaychik. Ñukanchik kunanmanta wichay rikushun, confianzata charishpa, parlashpa kana kanki y shinallata ñawpaman allikuta katinki, hijo. Imatapash willachishpanti kawanki. Karupika mana yachashkallanakurinka. Mana kichuna kapanchik. Shina kapanchik. Kawsaykaman. Ay, ay, ay. Kapanchik, imapash pantarikuna tiyakpi paktaku ñawpaman allikuta katichun rikuna kapanchik. Shina kapanchik, shina kapanchik mari. Shina kapanchik. Tukuylla ayllullata mashti aysamupashkanchik. Shina ayllullata ña rikushpa katipasha nishpa mañakushkapanchik. Ama kichushpa, ama paykunalla imapash rikunakupachun. Tukuylla ayllullata tantanakushpa imapipish pakta kana kapanchik mari, chayllata mañakunakupanchik. Agradecipani wawakunata chukchishpa ña kaypi quedaripan, kumari, shinallata pantarishpa, ima kakpika, kumari, parlarishpa, ñawpaman allikuta richun, kallarichun. Shina mari. Kumari, mashti perdonawanki, mashti falta falta purinakupanchik. Dios bendición. Ya salgan de la línea que están. Agradecipani, si imapash ima malo paso, ima wawakuna ima katishpaka, chaypika parlarishpa kapanchik, chayta mañanata. Pay kumariku, yusulpay. Mana ima nipashka, kay wawakunata rikushpanti kashpa acompañawanki, ayudashpa kawanki, willachishpa, falta falta rinakukpi, yachashpa willachiwanki ligero, mashki. Uyana, tukuyllata ña rimana kanchik, alli ña, alli utashka purinata yuyayta charichun. Chaychari, chaychari mal rimashunchik. Pay, kumariku. Ayudashpanti kawanki, ima falta ruranakukpipish willachishpanti kawankish, kay ñukanchik karukunapi mana yachashka ima purinakurin. Imapash shinami kanakun nishpa ima willachishpa kawankish. Kayashpallapish imatapish ninkapak purimanta. Pay yusulpay, mana yachashkakunata agradecipani. Mashki falta falta yallipanchik, pay. Es que imaku pantakpika kishpichinkachu. Siempre ñankunata, como ñawpa kapanchik, achimama kapan, siempre ñankunata rikuchishpa ayudawanki, wakin pantakpi purpachik. Kishpichishpa mashki imata kawapan. Cosa de igualar, igualar kashpa, kumparikuna, ranimanta parlay, ña tuta parlay, rikurin karumanta imashna nita ushan ñukanchik responsable. Shina kapash kumarikus, pay kumarikus. Perdonaway kumarikus, pinkayta, mashki. Imakupish ña rikushpa kana kapanchik, imashna tantanakushka kanchik, shinakullata imata uyashpapish parlarishpa chaparina kapanchik. Chaykutalla nipani kumpari, perdonaway. Dios, safaripanchik, mashki, kipaman botay tukuripankachari, mashki, wawakuna, mashki, ima shamukunapish rikushpa kana kapanchik, alli kayta, mana alli kayta, imaku uyarikpish rina kapanchik yarin rikunkapak, kumarikuna illakpika, mashki, ñukanchikchari ñawpaman ima shamuta botay tukunkapak shayarina kapan, mashki, kasuchun, ama kasuchunpish, mashki, chapashpapish, mashki, rikuna kapanchik, kumarikuna, mashki, perdonawanki, chaykutalla nipani, ashtawan imakuta nipani. Una sola persona, bueno, ya no eres soltera, ya eres casada, ya tienes que ser. Allikuta kawsakuni warmikuwan. Alli kawsayta charin, hijo. Chaykulla kapan ñuka partimanta. Para toda la vida, hasta la muerte. Entonces, así será siempre, tendrás recuerdo de eso que nos dio algunas palabritas, consejos. Eso nomás, y ya, perdonarnos. Shuklla aychaman tikrarkanki ña, compañera kanchik ña parlarinkapak, imakuta kashpapish allikuta yuyaykuwan parlarishpa, entenderishpaku allikuta kawsanakuta yapanki, ama piñanakushpa, makanakushpa tiyakunkapak kana kanchikchu. Compañera kapan parlarinkapak, compañero kapanki ñuka hijadapapish ishkantimanta, ña shuklla aychaku tukushka kapanchik, wawakunawan ña tiyan, chaykutalla nipani. Pantapantawan ña tukuchipanchik. Alli chay kawsana, chay alli kawsanakunchik nishpa yuyakunki, piñarikunki. Imapish sentimental, chayka ña na ñukanchik imakupish parlachishun, ñuka hijada willay, parlay, kayachiy o willaway, número na yachanika, ima kayna na, kayamushun, como, capaz, sí. Mashki yusulpayki, mashki ima shamudu ña safaripanchik, ña kutin kunanka ña ima uyarikpish rikushpaku, mashki kasuchun na kasuchunpash, consejokunata karana kapan, wakinpika fallaripan siempre, na kapanchu perfecto, ña casarashkanchik kunanka kawsashun, siempre de repente imapish discusión tiyakpika disgustokuna wakinpika rato llukshipan, chaykunapi rikushpa, uyashpa kana kapanchik, parlarishpa, ima uyarikpi rina kapanchik, yarin kunanka como autoridad quedashka kapanchik, responsable tukunkapak, ima kutin rikunkapak ña cuidashpa, shuk ñukanchik wawakuta cuenta ña rikunkapak, shuk ushiku churiku mirashka cuenta kapanchik. Padre, Espíritu Santo, en Padre, Espíritu Santo. Perdonawanki. Kunanka ña prometido cuidankapak, michinkapak cuenta quedanchik ña cargo, imaku disgustokuna tiyakpipish uyashpaku ña parlarishpaku rikunkapak rina kapanchik, chay cargowan quedapanchik kunanka ña. Mashki wakinpika piñanakuykuna na faltapanchu, wakinpika imakumantapish disgustokuna rato rikurin, uyaripanlla, ña casarashka horas kushillaku kan, pero kipaman ña imapish problemakuna llukshin, ña imapish llukshikpika ñukanchik pobre pinkay tukushpa chayarinkapak, alli na alli rikurinkapak rina urmapan, chaykukunata mashki ima parlarina kapanchik, compadre, mashki perdonaway, compadre, chaykutalla nipanchik. Espíritu Santo.